ओ आटो कसी छकी को खायो, मूं जाड़ी वईगी। ओ आटो कसी छकी को खायो, मूं जाड़ी वईगी। जाड़ी वईगी, मूं जाड़ी वईगी। लोगया, लोगया मने देखी ने केवे के धपुड़ी जाड़ी वईगी, धपुड़ी जाड़ी वईगी। जाड़ी वईगी, मूं जाड़ी वईगी। कोरा री शाक खाई खाई मूं जाड़ी वईगी, मूं जाड़ी वईगी। अबे तो मने कई को कई वई गयो यार, कतरी जाड़ी वईगी मूं, पेला कतरी पातरी थी। लुगाया मने देखी देखी ने दांत काढ़े कि कई जाड़ी वईगी है। मने हरम आवा लाग गई। अबे थोड़ो खाणू पीणू बंद करनू पड़ेगा, पर कई करूं, हियारो आई गयो, हियारा में दन में 10 दफे भूख लागे, ठंड में काम भी घणू रे ने, आज भी जाणू है काम पे। हाल तो यहाँ शाक का ठिकाणा कोनी। धापुड़ी, ए धापुड़ी! आओ, आओ काकी। अच्छा, न्या जे कई? बो, बो। हाँ, बई जो। कयू काकी, आज केतर आणू वई गयो मारे घर आड़ी? कई कहूँ थने, मारे वटला री फया तोड़नी यार, आई जावे के दो दन थी। काकी, वटला री वात ज मत करो। थे तो अबे भले पलटी जाओ तो जाओ। काकी, बुकिंग चाल री, वेटिंग में चाल री मु खुद। तीन जगह बुकिंग है मारी। एक तो आज जाई वहाँ, कई बोले वना कविता भाभी रे वहाँ, ने काले फिर सविता भाभी रे वहाँ, ने फिर एक और जगह जाणू है क्या, पिकअप में भाई ले जागा वी वहाँ, वना जमीन नरी राखी राखी वनी काम वहाँ। तो दीदी फिर मारे कदी आवेगा तू? 4 दन बाद आऊँ, 4 दन बाद। नी, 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 4 दन बाद तो नी जमे मने। मैं तो आज चाल तू मारे, हर बार थने तेड़ू मु, थने ले जाऊंगा मु, चाल तू, काम हऊ करे तू। काकी देखो, अबे धोखो तो नी देवा किने, अबे तीन जगह री बुकिंग है, तो मु चौथे दन थाने वहां आई जाऊंगा। तीने जगह खाली एक एक दन रा तोड़ना है यार। चल वा, एक काम कर, तो चौथे दन आई जाजे वो मारे। अतरे हाल में थोड़ी फरिया भी थोड़ा पापड़ा वई रा, बड़ी वई जागा। ने कई कोरा रो शाक रांधी री कई? हाँ, यो वणा री रमेश दा री लाड़ी दीदू, तो रांधी री। मैंने कहा, अबे दो जे मनक तो हाँ खाली, दो मनक में दो टाइम हज जावे। थाने चाही जे तो ले जाओ, चाही जे। अरे नी, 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 मारे तो नी चाही जे, मने तो दाणकिया री टेंशन है रे, एक तो दाणकिया नी मिल रहा। हेलके वटला घणा वाया ने भाव भी नी रो हेलके यार। मु थने धापुड़ी, थने एक बात कहूँ, बुरू मत मानजे हो। हाँ, हाँ, को, को, नी मानू मु तो बुरू यार। का धापुड़ी, तू घणी जाड़ी वईगी नी यार अबार। मु तो होची ज री ती, मने कोई न कोई कई केस गा। अरे मने भी नरी जणा ए क्यो, तू घणी जाड़ी वईगी। हाँ, हाँ, मने भी असु लागी रू, तू घणी जाड़ी वईगी। हालांकि जाड़ी तो मु भी हूँ, पर मारी हिसाब में ठीक है, मारी उम्र भी है अतरी। कतरी रोटियां खावे? ऐसी कसी चक्की रो आटो खाई री तू? चक्की रो तो कई ओ, रोटी दन में चार बार रोटी खाऊं खाली मु तो। जन दन काम पे जाऊं, वन दन तीन दफे खाऊं, हवेरे न, दपोरे न, फिर हांजे। ओहो, तीन दफे खा न चार दफे खा, जेस तो वेणु जे जाड़ा, रोटी कम कर थोड़ी। अरे करूं यो कोशिश रोटी कम खावा री, पर कई करूं, भूख अशी लागे के। हाँ, भूख तो सबने लागे है, रोटो खावा तो स काम वे बाकी लक्कड़ ते, नी तो कई मारती नी वे काम। मु भी योज कई री थी अबार। मु हनी, मने भी लागी रू, मु वईगी जाड़ी, पर अब कोई के दीदी के कई इलाज है इरो? इलाज कई है, रोटो खाणो कम कर दे। हाँ, कोशिश तो करूँगा, करूँगा रोटी खाणी कम। एक दन में तीन दफे खाई, कदी दो दफे खाऊंगा, कदी आगे पासे करूँगा। खाणी से कम तो करनू स पड़ेगा अबे, जाड़ी जो वईगी मु। वा, सालू। क्या सालो, सा पीन जाओ के? अरे कोनी, कोनी, वो मु घर ती सा पीने निकली थी ने, कई सा, कई नरी जगह वईगी सा, मु दो तीन जगह भी गई थी पहला। उनी सविता रे घरे न कविता रे घरे, दोई रे घरे गई तो वी के, वहाँ भी सा पाई मने। ते वी के माने खुद रे घरे वटला री फरिया तोड़नी, मैं दूसरी जगह कतर आई जावा? हाँ, तो ये तो जू रगड़ा है। ओ सब रे, वो तो हऊ रियो मैं हेलके नी ववाड़ी वटला री फरिया, नी तो कई वे तू, माने दाणक्या नी मलता। हाँ, दाणक्या नी रहता तो आपणे वटला वगड़ी जाता। वगड़ता कई कोनी, हुकावना पड़ता और कई। ने फिर बिजवारो करो और कई। हाँ, यो जे। वा, सालू मु। लो, कद्दू लई जो नी के आदू आदू? रांदो कदी शाक तो? ए नी, नी, नी यार। मारे घरे कोई कोरा रो शाक खा कोनी, एक तो किने पसंद कोनी यार। तो काकी, मु को कई री थी, हेलके मारे वटला कोनी, थोड़ा वटला पहुंचाड़जो। हाँ, हाँ, जिन दन तोड़वा ना आवे, वन दन लिया जे। ने और वना लोगा हमे हमटा मत मांगजे, मु फिर थाने घरे देवा आई जाऊंगा। वी कई दाणक्या रेगा न, फिर वी भी मांगेगा मारती हमटा। पण ती तू वा मत मांगजे। हो, हो, वा नी मांगू, थे घरे आईने दई जाजो। हाँ, मैंने कहा ऊज यार, अबे जो आपणे लाग ताक में है, वणा ने तो देना स पड़े ने यार, तू हर बार मार पे काम पे आवे, थने तो देनी स पड़े के यार। अरे, माने इनके वाई कोनी यार, मैंने कहा, कौन जज करे यार, दाणक्या रे घर घर ना हर बार, जैसे ठेगन रा बार। अन ते हऊ रियो के यार, मैं नी ववाड़ी, थाने आई जाऊंगा मु। हाँ, सही है, थे नी वाया वटला, नी तो कई तू माने या नी आती, तो माने या तू नी आती, तो थारे पासे 10 जना नी आता हुई। आखिर थारे भी तो यार 10 जना री टोली है, थारे अंडर में साले 10 जना। ओ तो भगवान री कृपा है, ओ वी तो मैं कई, मैं हनी वणाने दो तीन जगह काम देवड़े दी तू, तो मने भगवान मानवा, भगवान के मतलब, यो मानवा लाग गया। आपणे काम करवा रे कई के वणाने, कई भी के अंग्रेजी में, कई मालूम होवे। वा, सालू, अबे तो मु, जाणू ज पड़ेगा मने। कुड़े जाणू है, ढांडा हमारांगा ने फेर थोड़ी घर वाते, शाक वाते वटला फरिया तोड़ांगा बड़ी बड़ी देखी न। हाँ, ने कदी आज राते वे तो वणी पीरी रे हाथे पोसड़े जो। हाँ, हाँ, पोसड़े दूंगा, पोसड़े दूंगा। हाँ, राम राम। वीडियो हाउ लाग्यो वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो। ने अगर आप रे वहाँ वटला फरिया तोड़वा रा क्यां दाणकिया वे नी, तो प्लीज माने या मेलजो, माने नी मली रा दाणकिया। हाँ, मने देजो ऑर्डर, मु सब जगह काम देवड़े दूंगा वणाने। वा, ठीक है, आप भी खाओ वटला फरिया, मैं भी खावा।